ڈرٛیٖم 11 گِنٛدُن چھُ حرام، ڈرٛیٖم 11 چھِ باقیَن زارَن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ زار۔ آیا ڈرٛیٖم 11 گِنٛدنہٕ سۭتۍ چھا روزٕ سون باطل گژھان؟ اگر اَسہِ کانٛہہ روزٕ قضا گوٚو، یہِ کوٚت تام ہٮ۪کون أسۍ اَمیُک جبران کٔرِتھ، یہِ کوٚت تام ہٮ۪کون أسۍ بٔرِتھ؟ کفارٕ کیٛاہ گوٚو تہٕ کفارَس منٛز کیٛاہ چھُ یِوان دیُن تہٕ اَسہِ کر چھُ کفارٕ دیُن؟ یِمَن کینٛژَن مسلن مُتعلِق کَرو أسۍ أزکِس یَتھ درسَس منٛز بحث۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ أزکِس یَتھ معاشرَس منٛز چھِ سٲنِس معاشرَس خٲطرٕ بیٛاکھ مُصیٖبت آمُت، سُہ گوٚو ڈرٛیٖم 11۔ ڈرٛیٖم 11 یَتھ زَن تقریٖباً کشمیٖرَس منٛز کیٛاہ پوٗرٕ ہِندُستانَس منٛز واریاہ زیادٕ لُکھ گِنٛدان چھِ۔ اَما ڈرٛیٖم 11 چھُ اَکھ زار، یہِ چھِ سارنٕے پَتہ یہِ چھُ زار، ولی یہِ چھِ ڈِجِٹَل طورَس پٮ۪ٹھ تہِ چھِنہٕ عام لُکَن کِہیٖنۍ فِکرِ تَران کہِ یہِ چھُ زار۔ اگر عام لُکَن تہِ پٔزۍ پٲٹھۍ فِکرِ، صحیح پٲٹھۍ فِکرِ تَرِ ہے کہِ یہِ چھُ زار، تِم گژھٕ ہَن نہٕ اوکُنَتھ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ بے شک یہِ چھُ زار تہٕ یہِ زار گِنٛدُن چھُ حرام۔ زار کَمہِ طریٖقہٕ تہِ ٲسۍ تَن، چاہے سُہ ڈِجِٹَل آسہِ، چاہے سُہ یِتھ کٔنٮ۪تھ آف لاین آسہِ، کٲشرٮ۪ن لفظن منٛز زار چھُ زار تہٕ زار گِنٛدُن چھُ حرام۔ وۄنۍ چھُ وٕچھُن ییٚمہِ سۭتۍ چھا روزَس پٮ۪ٹھ اثر کانٛہہ پٮ۪وان۔ بے شک روزٕچ معنویت چھِ ختم گژھان، روزٕ کِس قبوٗل گژھنَس منٛز چھِ اثرات ترٛاوان، یہاں تک کہ روزٕ چھُنہٕ قبوٗل کُلن گژھان کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ ولی یہِ چھِ اَکھ فارمیلٹی انجام دِوان کہِ اَمہِ فارمیلٹی سۭتۍ چھُنہٕ پٮ۪وان أمِس اَمہِ روزُک قضا دَرُن، یعنی روزٕ چھُنہٕ باطل گژھان کِہیٖنۍ، ولی روزَس پٮ۪ٹھ چھِ اثرات پٮ۪وان از لحاظِ معنویتی یا قبوٗل گژھنہٕ کہِ لحاظہٕ یا ثواب یِنہٕ کہِ لحاظہٕ، اَمہِ حِسابہٕ چھُ پٮ۪وان روزَس پٮ۪ٹھ اثر، ولی روزٕ چھُنہٕ باطل گژھان کِہیٖنۍ تہِ نہٕ، اَمیُک قضا چھُس نہٕ کَرُن کِہیٖنۍ۔ اما کُلن چھِ یِتھ کٔنٮ۪تھ کَتھ کہِ ڈرٛیٖم 11 گِنٛدُن چھُ حرام، ڈرٛیٖم 11 چھِ باقیَن زارَن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ زار۔ دوٚیِم چیٖز چھِ یَتھ نَسَن، اگر کٲنٛسہِ روزٕ قضا گٔے، یہِ کوٚت تام ہیٚکہِ یِم روزٕ بٔرِتھ؟ یا اگر کٲنٛسہِ زٕ ترٛےٚ ؤری روزٕ قضا چھِ، یہِ کوٚت تام ہیٚکہِ یِمَن روزَن ہُنٛد جبران کٔرِتھ؟ اَتھ مُتعلِق وَنو أسۍ یِتھ کٔنٮ۪تھ کہِ روزٕ یُتھُے اِنسانَس قضا گژھان چھُ، اَمہِ پَتَن چھِ أمِس آسان برابر 11 رٮ۪تھ، اَمہِ پَتَن چھِ أمِس آسان برابر یہِ ؤری کہِ اَتھ منٛز ہیٚکہِ پَنٕنۍ یِم روزٕ قضا کٔرِتھ تہٕ انجام دِتھ۔ ولی اگر کٲنٛسہِ زٕ ترٛےٚ ؤرِیَن ہٕنٛدۍ آسَن روزٕ، یعنی دۄن ترٛٮ۪ن ؤرِیَن آسَن نہٕ أمۍ روزٕ دٔرمٕتۍ کِہیٖنۍ، کُنہِ علت ہِنٛدِ وجہ سۭتۍ اَمِکۍ روزٕ آسَن أمِس قضا، یہِ کیٛاہ کَرِ؟ أمِس چھِ ؤریَس تامَتھ، یہِ ییٚمہِ ؤریُک روزٕ بَرِ، یہِ ییٚمیُک بَرِ، پٔتمیُک بَرِ، تَمہِ پٔتمیُک بَرِ، تَمہِ پٔتمیُک بَرِ، اِشکال چھُنہٕ کِہیٖنۍ، أمِس چھُ پانَس تام۔ ولی اگر أمِس پٔتمِس رمضانَس منٛز کینٛہہ روزٕ آسَن گٔمژٕ ترک، ولی نٔیِس رمضانَس تام آسَن تِتی دۄہ باقٕے۔ مثال کے طور پر یَتھ رمضانَس منٛز گٔے مےٚ پانٛژھ دۄہ روزٕ ترک، تہٕ نٔیِس رمضانَس تام روٗدۍ پانٛژَے دۄہ باقٕے، یعنی ٲخری پانٛژھ دۄہ روٗدۍ باقٕے، اَتھ نَسَن چھُ احتیاطِ واجب یہِ وَنان کہِ بہٕ گٔژھٕس یِمَے پانٛژھ دۄہ انجام دیُن تہٕ باقٕے کَرو اَمہِ رمضان پَتَن تِمَن ہُنٛد جبران۔ ولی باقیَن دۄہَن منٛز ییٚمہِ ساتَن اَسہِ ٹایم آسان چھُ، ییٚمہِ ساتہٕ باقٕے دۄہ آسان چھِ، تَمہِ ساتہٕ ہٮ۪کو أسۍ کانٛہہ اَکھ تہِ رمضانُک روزٕ دٔرِتھ۔ تَتٮ۪تھ چھُنہٕ اِشکال کینٛہہ، تَتٮ۪تھ چھُنہٕ ضروٗری کینٛہہ کہِ بہٕ گٔژھٕس گۄڈٕ یہِ رمضان دَرُن، پَتہٕ یہِ رمضان دَرُن، پَتہٕ یہِ رمضان۔ نہ، أسۍ ہٮ۪کو کُنہِ تہِ رمضانُک روزٕ دۄہ انجام دِتھ۔ بیٛاکھ اَکھ چیٖز چھِ یَتھ منٛز اَسہِ کفارٕ کیٛاہ گوٚو؟ کفارٕ چھِ اِنسانَس پٮ۪وان دیُن پنٛنہِ روزٕ دۄہ بدلہٕ۔ یعنی اگر اِنسانَن روزٕ دوٚر نہٕ جان بوٗجھ کر کِہیٖنۍ، عُذر اوسُس نہٕ کٕہٕنۍ تہِ نہٕ، أمۍ دوٚر نہٕ روزٕ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ، روزٕ دوٚرُن، اَمہِ پَتَن پھٕٹرووُن یہِ روزٕ دۄہ، چاہے حلال سۭتۍ پھٕٹرووُن یا حرام سۭتۍ پھٕٹرووُن، أمِس اِنسانَس پٮ۪ٹھ چھِ کفارٕ گژھان واجب۔ تہٕ کفارٕ کیٛاہ چھُ اِنسانَس پٮ۪وان دیُن؟ اَسہِ نِش ٲسۍ ترٛےٚ کفارٕ۔ یا ٲسۍ دَپان اَکھ غُلام چھُ آزاد کَرُن، یا ٲسۍ دَپان 60 مِسکیٖن چھِ کھیٛاوٕنۍ چاوٕنۍ، نَتہٕ ٲسۍ دَپان 61 روزٕ دۄہ چھِ بَرٕنۍ، یِمو منٛز گۄڈٕنِکۍ 31 گژھن پے در پے یِنۍ، کَنٹِنیوٗ یِنۍ، تَمہِ پَتَن گژھن نٔے 30 یِنۍ بَرنہٕ۔ ولی وٕنکٮ۪نَس چھُنہٕ غُلام اَسہِ زیادٕ نظرِ تَل یِوان کِہیٖنۍ، اَمہِ موٗجوٗبَن چھِ أزکِس دورَس منٛز خٲلی زٕ کفارٕ اَسہِ پٮ۪ٹھ۔ یا چھِ اَسہِ 60 مِسکیٖن کھیٛاوٕنۍ چاوٕنۍ، نَتہٕ چھِ 61 روزٕ دۄہ، یِمو منٛز گۄڈٕنِکۍ 31 چھِ پے در پے بَرٕنۍ۔ اَتھ منٛز اگر یِمَن 31ن منٛز اَکھ پھُٹ، نٔیہِ چھِ 31 گٔنٛزراوٕنۍ، اَکھ پھُٹ، نٔیہِ چھِ 31 گٔنٛزراوٕنۍ۔ یہِ چھُ واریاہ زیادٕ بوٚڑ مُصیٖبت یِوان أکِس تٔمِس اِنسانَس خٲطرٕ، یُس جان بوٗجھ کر روزٕ پھٕٹراوِ، یُس جان بوٗجھ کر روزٕ ہیٚکہِ دٔرِتھ، مگر دوٚرُن نہٕ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ أمِس پٮ۪ٹھ، سوائے تِم لُکھ یِمن پٮ۪ٹھ نہٕ روزٕ واجب آسہِ، یِم اَسہِ پَتھ کُنَتھ کینٛژن درسن منٛز بیان کوٚر کہِ تِم لُکھ کٕم چھِ۔ یَتھ نَسَن چھِ بیٛاکھ اَکھ چیٖز یَتھ کفارَس مُتعلِق، زٕ شخص چھِ، زٕ چیٖز چھِ۔ اگر کٲنٛسہِ اِنسانَن روزٕ پھٕٹروو، أمِس پٮ۪ٹھ چھِ کفارٕ واجب۔ اگر أمۍ حلال طریٖقہٕ سۭتۍ، اگر أمۍ حلال چیٖزٕ سۭتۍ روزٕ پھٕٹروو، مثلاً مےٚ اوس روزٕ دوٚرمُت، جان بوٗجھ کر مےٚ کھیوٚو غذا، جان بوٗجھ کر مےٚ چیٚیہِ ترٛیش، جان بوٗجھ کر مےٚ کھیوٚو کانٛہہ حلال چیٖز، أمِس اِنسانَس پٮ۪ٹھ چھُ اَکُے کفارٕ واجب۔ ولی اگر کٲنٛسہِ اِنسانَن حرام چیٖزٕ سۭتۍ روزٕ پھٕٹروو، مثال کے طور پر یہِ اوس روزدار، أمۍ چیوٚو شراب، مثال کے طور پر یہِ اوس روزدار، أمۍ چیوٚو یعنی نشہٕ کانٛہہ کوٚرُن، کُنہِ نشہٕ سۭتۍ پھٕٹرووُن پَنُن روزدار، أمۍ سُنٛد روزٕ چھُ باطل گژھان، أمِس چھُنہٕ اَکُے کینٛہہ، بلکہِ أمِس چھُ دُشوَے کفارٕ واجب گژھان۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.